Pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi, pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi. Volà v'nu l'aragne, pauvre ni mouni ni moche. Volà v'nu l'aragne, pauvre ni mouni ni moche. Pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi, pauvre moche, alors va au quartier. Éou, paris, papi. Volà v'nu l'aragne, pauvre ni mouni ni moche, l'aragne c'èst moche. Pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi, pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi. Volà v'nu l'mouchon, pauvre ni mouni ni l'aragne. Volà v'nu l'mouchon, pauvre ni mouni ni l'aragne. Mouchon c'èst l'aragne, l'aragne c'èst moche. Pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi, pauvre moche, alors va au quartier. Éou, éou, paris, papi. Volà v'nu l'tchèt, pauvre ni mouni ni l'mouchon. Volà v'nu l'tchèt, pauvre ni mouni ni l'mouchon, l'tchèt c'èst l'mouchon, mouchon c'èst l'aragne, l'aragne c'èst moche. Qué djeu qu' vos-avoz tchûzé ? Dj'a tchûzé in djeu. Dji va tchwèzi in mot qui dj'in.me bin. Mètans, dins tos cès mots-là, dji va tchwèzi « aube ». Èt dji va scrîre chake lète avou ène bâre. Vos-avoz tchwèzi « aube », mins mi dji l' sé bin. Non, l'ôte ni dwèt nin sawè li mot qui dj'a tchwèzi. Adon pwis ? Èt pwis, on dèssine ène potince. Èt l'ôte dwèt dîre dès lètes po sawè li mot qui dj'a tchwèzi. Adon dji va dîre ène lète. E. Li lète E n'èst nin dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Adon, dji va dèssiner li tièsse di pindou. Èt dji scrî li lète E. Dji prind li lète A. Li lète A ossi n'èst nin dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Dji va dèssiner li prumî ouy di pindou. Èt dji scrî A. Dji prind li lète I. I gn-a li lète I dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Il èst dins l' deûzinme. Li lète U. Li lète U, èle n'èst nin dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Dji va dèssiner li deûzinme ouy di pindou. Li lète Y. Ossi n'èst nin dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Dji va scrîre Y. Li lète B. Ossi n'èst nin dins l' mot. Dji dèssine li cwârp. Dji dèssine li cwârp asteûre. Li lète O. Ça c'èst djusse. Li lète V. Ah, vos-avoz fêt ène flotche. Dji va dèssiner li prumî brès di pindou. Li lète, c'èst qwè ? V. Li lète S. Ossi n'èst nin dins l' mot qui dj'a tchwèzi. Dji dèssine li deûzinme brès di pindou. T. Ah, ène ôte flotche. I manke djusse in toûr di dîre. Li lète N. Ah, c'èst djusse. C'èst pidjon. C'èst djusse. Dji n' sèrè nin pindou. Non, on n' sèrè nin pindou. Mins dj'a bin manké. Ayi. Qu'èst-ce qu'i mankéve ? In pîd. Ène djambe. Ayi. Èrsè, on-a fêt in-ôte djeu, èt c'èst mi qui èssayî d'adviner, èt dj'a stî pindou. C'èst li mot châle. Ayi. Èt èyu l'avîz trové ? Dj'a trové so lîve di mès prumîs mots di Bastogne. Châle. Mins c'è-st-in mot qu'èst malôji à trover, dji n'a nin tûzé après, pace qu'i gn-a 36000 manîres di l' prononcer èt di l' scrîre dins l' walon. C'èst malôji, dji di, pace qui ç' mot-là, dins chaque cwin, accint dè walon, on va aveûr bramint dès prononçadjes, adon bramint dès scrîjadjes difèrints. Oyi. Comint èst-ce qu'on l'a riscrît è r'fondou walon po t'ni compte ? Châle. Châle, u scâle, u scôle, u chôle, u hôle. Oyi. Èt à Lîdje, c'èst comint ? À Lîdje, c'èst hâle. Èt à 20 kilomètes pus lon, à Sèrè, c'èst ? Hâle. Èt à Namur, i l' scrîjèt comint ? Namur, i l' scrîjèt chôle, come nos-ôtes. Èt à Châlèrwè, mins c'èst nin fwârt corant. Oyi. Èscôle, iscôle, iscôle, c'èst parèy. Iscôle. Li difèrince, c'èst qu'i faut scrîre li son O dè deûs façons. Oyi. O tchapé, udon A U. Là in-ôte djeu qu'a bin stî po vos, pusqui vos n'avèz ieû qu'ène tièsse èt deûs-ouy. Ayi. Qwè-ce qui c'èstot, li mot à trover ? Tchèsté, c'èst è r'fondou walon. Èt tchèsté, mins c'èst difèrints scrîjadjes, mins c'èst l' min.me prononçadje à Lîdje. Èt Namur, on tchandje ène miète, c'èst tchèstia. Èt vos-avoz adviné djusse avou lès trwès lètes, nin ène seûle cossoune. Oyi. Èt vos-avoz pris djusse ène cossoune, L. Oyi. Mins dji v's-é êdé in pau. Qu'èst-ce qui vos m'avoz d'mandé ? Èyu èst-ce qu'i l' trove ? Èt qu'èst-ce qui dj'a rèspondu ? D'vant l'uch. D'vant l'uch, mins ça n'êde nin bramint. Oyi, pace qui djusse, i vout m' dîre qu'i gn-a nin dins l' maujon. Oyi, èt après, qu'èst-ce qui vos-avoz rid'mandé ? Èyu èst-ce qu'i l' trove d'vant nosse maujon ? Ah, èt dj'a dit... Qu'èst-ce qui dj'a rèspondu ? I faut n-aler fwârt lon dins ène ôte place.